राम राम साहब। हूँ तमारे एक बात बताऊँ दादा, नेता लोग ना, हूँ दादा सब नेता का बारे में कईं नहीं कहूँ, पण हमारे यहाँ एक नेताजी आया था, उनका बारे में बताई रही हूँ कि हमारा गांव में 15 अगस्त का दिन स्कूल में झंडा वंदन होई दादा, तो एक नेताजी के बुलाया। अब नेताजी आया, बैठ्या। अब माड़ साहब कईं बोली रहा था, एक के उके खड़ो करियो, उके खड़ो करियो, सब थोड़ा थोड़ा बोली गया। अब नेताजी के कईं दादा तमाकू खाने की आदत। अब वो लत ऐसी कि इतनी देर हुई गी बैठे बैठे, तो एक दो उनका भी कार्यकर्ता ना बैठ्या था आसपास, तो उनने तमाकू दिखाई नेताजी। नेताजी ने इशारा में क्यो, "लो दो।" अब वो तमाकू की पुड़ी ने चूना की डब्बी नेताजी ने हाथ में ली। पुड़ी खोलने वाला था ने माड़ साहब ने उनको नाम ली दियो कि अब माइक पे नेताजी आएगा। अरे दादा, अब कईं करे? अब वो तलब असी के वो तमाकू छूटे भी नहीं हाथ में से। वा हाथ में ऐसी की ऐसी ली ने पहुंच्या माइक पे। बोले, "सगळा गांव वाला के, सगळा बच्चा ना के स्वतंत्रता दिवस की घणी घणी शुभकामना। आज का दिन हमारो देश आजाद हुओ थो, पण दादा, आजादी अभी भी सही साट नी है। वो अपणो पड़ोसी देश है नी, पाकिस्तान, वो अपणा कश्मीर पे नजर राखे, तो कश्मीर के छीननो चावे।" तो दादा, अब यो वा तमाकू की पुड़ी यूं असे हाथ में ली उनने, "यो दादा, यो अपणो देश है नी", ने या यूं फाड़ियो उनने कि "या जैसे या अपणी कश्मीर की रेखा है नी", ना अब यूं हाथ में तमाकू ली, तमाकू ली, अब चूना की डब्बी में आंगळी भरी, बोले, "यो कां को रंग है? सफेद। अपणो हिमालय, हिमालय पर्वत सफेद, हिमालय भी अपणा देश में है, असो कश्मीर भी नी जाएगो दादा, और कश्मीर के अपणा देश में मिली ने रेणो पड़ेगो।" यूं करता जाए नेताजी दादा, ने यूं करियो, ने बोले, "इना पाकिस्तान के तो ऐसी फटकार लगाएंगा, असी फटकार लगाएंगा, असी फटकार लगाएंगा कि याद करेगो। ने दादा, अब हमारा मोदी जी इना देश से आतंकवाद के, भ्रष्टाचार के असो निकाली निकाली ने फेंक देगा। नी ना, पाकिस्तान के तो असो चुटकी में भर लेगा दादा, ने चुटकी में भरी ने इके बिल्कुल फू कर दांगा पाकिस्तान के। आखो विश्व दांतों तले उंगली दबाएगो असे। तो दादा, फिर सगळा लोग ना पाकिस्तान पे थू थू करेगा।" तो दादा, असो उना नेताजी के बिल्कुल तमाकू खाने की असी लत के रेवाय नी। अब वो भाषण में बोलते बोलते तमाकू खाई ली दादा। तो ये सगळा नेता ना की मत समझजो, ये हमारे यहाँ आया था एक नेताजी, गांव का हमारा नेताजी था, उनकी बात है दादा। राम राम।